Versöök mal mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit, dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Un wenn du schöön kommodig büst un ok dat Lachen nich vergittst, denn kummt dat Glück alleen na di na Huus. Moin tosamen. Na, geiht jüm dat goot? Ik kann jo ok ganz eenfach fragen: Na, löppt? Oder löppt dat nich? Tja, nu is dat al so wiet, dat uns plattdüütsche Spraak jümmers mehr verkümmern deit. Mööt wi uns denn dat allens von de Hoochdüütschen afkieken? Bloots nich to veel dat Muul opmaken, dat kunn jo de Melktähns ok suur warrn. Geiht dat nich ok en beten fründlicher? Kann man nich op de annern togahn, sik na ehr Befinnen erkunnen un fragen, wodennig em dat geiht? Ik meen, eenfach bloots kort to fragen: Löppt? Dat is to wenig. Aver man seggt uns Noorddüütschen jo sowieso na, dat wi muulfuul sünd un de Tähns nich utenanner kriegen. Ja, so as dat fröher mal in de Grootfamilien togahn hett, so löppt dat hüüttodaags nich mehr. Deelwies hebbt de Kinner keen Grootöllern mehr. Un de Öllern sülvst, oftmals sünd se scheedt, hebben keen Tiet mehr för ehr Kinner. Se geevt den in de Kinnerkripp af. Keeneen snackt tohuus mehr mit ehr. Un nameddags sünd se sik sülvst överlaten. Un avends sitten de Kinner denn vör'n Fernseher un daddeln op ehren Computer ok noch rüm. Wenn wi Öllern dor nich oppassen, denn löppt de Saak ut de Spoor. Fröher sünd wi Kinner reinweg anners opwussen. Wi hebben mit uns Grootöllern tosamen Halma, Mensch ärger dich nicht, Swatten Peter speelt. Wi hebbt dorbi snackt un uns düchtig amüseert. Uns Kinner snackt jo kuum noch mitenanner. Bi de löppt dat heel anners. De schrieven sik en SMS över't Handy. Un wenn man dat denn Schrieven nömen deit överhaupt, dat sünd denn meistens bloots korte Infos, de wi Öllern gor nich verstahn könen un ok gor nich verstahn schüllt. De hebben ehr egen appeldwatsche Spraak. Tja, dat höört sik denn an as so'n Geheemspraak oder as so'n Morsealphabet. Dor stahn denn op ehr Handy to'n Bispeel HDGDL. Wat dat bedüden schull? Dat bedüüdt nix anners: Ik heff di ganz dull leev. Oder hebben ji al mal wat von de Wöör Haunse un Hadde höört? Ik noch nich. Haunse wöör ik översetten mit „Ik gah na Huus“. De Teenies meent dormit aver Bye, Tschüüs. Un Hadde bedüüdt nix anners as Auf Wiedersehen. Oh mien Gott, översett in de Teenagerspraak ganz eenfach „Oh mein Gott“ mit OMG. Dat is doch allens keen Düütsch mehr un al lang keen Plattdüütsch. Nee, ji köönt seggen, wat ji wüllt, dat geiht nich goot. Dat löppt in de verkehrte Richtung. Wenn mi vondaag een fragen deit, of dat löppt, denn kunn ik em verkloren, dat mi dat gesundheitlich egentlich enigermaten geiht. Also goot lopen deit. Aver de Ümgang von uns Minschen mitenanner, de löppt mehr un mehr den Barg hendaal. Worüm sünd wi denn hüüttodaag jümmers so kort anbunnen? Hebbt wi dat denn würklich jümmers so ielig, dat wi bloots een, twee Wöör mitenanner wesseln köönt? Ja, worüm seggt man jümmers bloots ganz kort Moin, wenn man een drapen deit? Wi Plattsnackers sünd ja egentlich nich veel beter as de Teenies. Ja, sogor de Lüüd, de sünst överhaupt keen Platt snackt, de hebbt uns dat Moin eenfach klaut. All Lüüd seggt hüüttodaags eenfach Moin, so as elkeen Hallo seggen deit. Wi wüllt uns dorbi jo nich in de Plünn kriegen. Schall doch jeder seggen, wat he will, aver wenn se bloots Moin an Vörmiddag anwennen, wenn se nie weet, wat dat to bedüden hett, denn schüllt se doch lever bi ehr Hallo blieven. Ik heff jo nix dorgegen, wenn een dat Moin af un an anwennen deit. Dat kümmt jo ok dorop an, in wat för Oort un Wies he dat maken deit. Wenn een grantig un nich goot to Foot is, denn brummelt he man eenfach in sien Boort so: Moin. Hett elkeen aver en goden Dag, so seggt he ganz fründlich „Moin, moin“ un grient dorbi as so'n Bodderlecker. Ik heff dat von tohuus jo ok lehrt, dat man fründlich op Hoochdüütsch Guten Tag seggen deit. Worüm köönt wi uns op Platt nich ok ganz eenfach en goden Dag wünschen? Dat löppt jümmers. So, ik wünsch jüm jetzt en goden Dag un jümmers schöön kommodig blieven. Un denn bit to'n nächsten Mal. Kiek mal wedder bi mi rin. Wi nich woanners ween, twischen Noord- un Oostsee snackt wi Platt. De Krone von Düütschland, so is dat. Versöök mal mit Kommodigkeit, mit Roh un mit Kommodigkeit, dormit kummst du ok wieder, as du denkst. Un wenn du schöön kommodig büst un ok dat Lachen nich vergittst, denn kummt dat Glück alleen na di na Huus. Denn kummt dat Glück alleen na di na Huus. Denn kummt dat Glück alleen na di